Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarik de ian na·simangna September-ni 30, 9 months, 2025 mo. De da·ode, mijalo anga na·simangna mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalni result de first-o de na·simangna 95 kal·a mo. 95 kal·a. Second-o de 49 kal·a. De, da·ode, anga na·simangna mijalora house dora baitako on·a, na·simangna mesokatna. Mijalde na·simangna 4 house on·a, 7 house on·a mo, second-o. Je mandean second ra·na sika, second-oba na·simangna success ong·rongaienga mo. Ending de 9 ming 8-ko on·a. Da·ode na·simangna anga house aro ending tari kal·gipana namen success ong·a. 100% success ong·a. House-ba anga na·simangna 4-ko on·a. Ending-ba na·simangna 9-ko on·a mo. Je mandean na·simang house aro ending ra·a, uamangde double man·gen. Deba number tari kal·gipade na·simangna ian single guti bilongen 100% success ong·a mo. De da·ode, anga na·simangna second-ko tariaton. Anga na·simangna uiatenga. Second-ni anga na·simangna first aro second-ko na·simangna first-o de sari choerango upload ka·enga mo. Anga na·simangna second-kode 12 bajirangni sumoio on·atronga, basakobade sumoi man·jana bachiba ong·katna nangode, badiaba biaprangode net man·janigimin anga pringoba upload ka·e donangaia mo. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangko ra·benga, je mandean na·simang angni video-ko namnika, namnikode na·simang subscribe ka·e donbo mo. De, da·alni house-ko skangba on·achengna. Da·alni house de anga na·simangna 8-ko man·a ne. 8-ko man·a, 9-ko man·a. Ending de baitako man·a, 0-ko man·a mo, 0-ko man·a. 0-ni value-ara 5. Da·ode na·simang uniko tari kal·bo, je mandean house ending kal·na sika, house-de 8 ming 9-ko on·atenga, ending-de ian 0 ming 5. Na·simang uniko kal·bo, 89, 98, 05, 50, 90, 09, 85, 58, 08, 80, 95, 59 mo. Da·o ianoniko kal·na gita na·simangna mingchigni guti ong·kata, jemangan tarie kal·aibojok. De, da·ode, da·alni pial number-ko anga mingbonga on·atenga. Je mandean pial number kal·na sikachim, na·sima pial number kal·na gita man·gen. Da·alni pial number de second-o 11, 00, 55, 55, 66, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·agen mo. De, ripengrang, na·simana da·al angni isaponiko na·simana on·atenga, ian 88-ko ra·e ni. Aro ia 66-ko ra·e ni mo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Pial number-oniko de anga na·simana mingbonga select ka·ataha, jemangan pial number ra·na sika, ra·ebo. De, da·ode, da·alni direct number-ko anga na·simana on·atgen. Da·alni direct number-ko jemangan ra·na sikengachim ra·na gita man·agen na·simang. Da·alni direct number-ode 15, 18, 51, 58, 60. Iako na·sima ra·e nibo mo, direct number-o. Ripengrang, na·sima ianiko direct number-oniko ia 58-ko ra·e ni, ia 60-ko ra·e ni mo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Da·ode na·simana bon·kami hit number-ko anga ra·benga. Jemangan na·simang hit number-ko ra·na sika, ra·na gita man·agen. Da·alni hit number-ode 68, 08, 07, 06, 85. De, iakon ra·bo na·simang. Ripengrang, uniko de na·simangna anga ia 68-ko on·atenga. Ia 07-ko on·atenga mo. Iakon na·simang ra·e nina gita man·agen. Jemangan na·simang hit number-niko ra·na sika, direct number-oniko ra·na sika, na·simangna pangnan anga second-o upload ka·atenga. 12 bajirangon anga upload ka·rongenga mo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.